ما ادا اتکگیں، اے جاگہ ادا سروے کنگا ایں۔ ادا ماشاءاللہ ما اے پارٹی دی، ڈیک داتا مولوی اے ہوں روگا تا۔ نو ما شاں کمو گپ تران کنیں۔ واجہ شما گڑا اے جن ءَ وڑی بکن، شما ملا ادا۔ جن ءَ اللہ تعالی وت آسانی بکن شانی واسطہ۔ ہمیں متا دعائیں اللہ تبارک و تعالی کرا کہ اللہ تبارک و تعالی اے علاقہ ءِ مردمانی کجام بھی کمزوری، سستی وجہ چی اے مسئلہ شانی صبر آتکا۔ ہمیں دعا ہمیشہ اللہ تعالی کرا کہ اللہ تعالی شانی واسطہ آسانی بکن، خیر اور عافیت معاملہ بکن۔ ہر مسلمانی مشکل مصیبت توکا اللہ تعالی آنی واسطہ آنی مشکل مصیبت آنا دور بکنتے۔ اللہ تعالی بادشاہ انشاءاللہ۔ اللہ کرم آشما درست یا جگہ بن دعا بکنے۔ اللہ سے علاوہ دیکھا کس نہیں جی۔ انشاءاللہ۔ جن یا مالوک ہے نا، یہ قرآن شریف توکا شی ذکر ہستے نا۔ مولانا، اے دمبلا بن داں، ٹھیک ہے؟ دمبلا۔ بولو دا۔ لاپا نہ ہے، دمبلا بن دا ہے۔ پاس، کسی پاس، گورے پاس بن داتا گا۔ آتے کرتے باز ہے، آؤ۔ ہاں، میں ان پہ لوگ بھی دی۔ ادا بمب۔ دمبلا بن دا۔ گنڈو بغیر کو ہتھ پہ دارا، اس سڑا واجہ بغیر۔ سرزمین۔ کاوی جو سپاس بکن تو ڈیوٹی آئی۔ السلام علیکم۔ بلے بارے۔ بیا بارے۔ جن۔ بیا بارے۔ ما نو مردم بگندی ماشی جن نہیں ماشی۔ نہ، نہ۔ نہ، نہ، برابر ہے۔ ہاں۔ مجھے مارتے کے مت کے اندر کچھ جا کے جن میں آ رہے ہیں۔ ہاں۔